Амыр-менди, эргим эш-өөр, Чаа чыл-биле изиг байыр. Кагами мочи дээрге японнарның бурганынга өргүлү болуп турар. Бурган Чаа чылды уткааш, январь 7-де бажыңдан чоруптар дээр. Оон январьның 11-де, бөгүн, кагами мочини чип болур. Мен аңаа дыка өөрүп тур мен. Бо ийи көрүнчүктелген далганнарны адырарда, хол азы ыяш маска дузазы-биле ажыдар азы бузар, көрүнчүктү ажыдары дээн ол. Бо далганнарның хевири шаандагы көрүнчүктерге дөмей. Бо ёзулалды кагами бираки дээр. Чаа чылдың ак быдаадан далганын ажыдары азы бузары. Оон өске чидиг херекселдер, ылаңгыя бижек ажыглаар болза, бүдүн чыл ишти багай болур дээр. Менде маска чок болгаш, холум-биле ам бузар мен. Көрээлиңер. Бо бичии ойнаарак, а мээң-биле бүдүн чуртталгам иштинде чоруур. Оон бо база бир каасталгазы. Ону чогум адырбас болза, ажырбас хевирлиг. Саазын дашты, оон база бир саазыны. Ам бо ажыдарым ол. Бо дээрге пластиктен хавы болуп турар. Чаа, ак быдаадан ийи далган болур ирги бе? Вау! Бо-дур. Бөгүн мен мону хайындырып чиир мен. Бо далганы шаандагы көрүнчүктер ышкаш. Ооң соонда бо дээрге үрелбезин дээш, шыктан камгалалы. Дыка хөй чемнерниң иштинде мону албан суп каан турар. Шыктан камгалал. Оон аңгыда бөгүн Японияда назы четкен аныяктарның байырлалы. Эрткен чылдың апрель 2-ден тура, бо чылдың апрельдиң 1-ге чедир 20 харлаар аныяктарга хамааржыр. Келир чылдан эгелеп, 18 харлаан аныяктарга хамааржыр апаар. Бо күрүне байырлалын 1 айның ийиги понедельнигинде демдеглээр. Амгы байдал-биле кандыг болурун билбес мен, ынчалза-даа кыстар боттарының национал хеви кимонолуг кылаштаарын эрткен чылын, чыл бурунгаар көрген мен. Дыка чараш болган. Ынчангаш бөгүнгү видео мооң-биле дооступ тур. Байырлал-биле!